Yo, my guy, as we dey talk, this be the house of informations. I see, more times wey we dey high school, we feel like we dey third year, so Charlie, we dey on top of the school. The school rules and regulations, Charlie, we no dey mind. We fit do anything we want do. You know say more times too, the girls, Charlie, dem hair, dem no love the trim again. Dem no love the trim because dem feel like, Charlie, dem dey dem last year. Dem dey come complete wey dem go go house, Charlie, wey dem dey go braid dem hair dem things. But this time around, e go wrong. Go wrong. This, you see these girls for the video inside. You see say, Charlie, dem headmasters, Charlie. Hey! Hey! Yɛni, yɛni, o! Hey, ama, hey! Hey! Monhwɛ! Yɛni, yɛni! Ɛnɛ yɛte hɔ saa! Oh! Yɛhu sɛ nkurɔfoɔ gya no yɛhwɛ yɛde pankin. Form three o, form three foɔ. Nana Ado, menim sɛ weka education syllabus ho wɔ menim. Hwɛ hwɛ yɛ tiri ho. Yes, hwɛ hwɛ hwɛ. Hwɛ me nua. Me nua koraa de watɔ nwi agu dɛm hwɛ. Ah, wei de sɛ December. Wɔkyɛn mmoa bɛyɛ 50 na me koraa de yɛnka o. Sɛ ɛyi ama Ghana o. Sɛ mi nhu. Ɛsɛ deɛ ɛka ama Ghana ho bi. Ah! Ah, ah, ɛbɛde. Oh, da da. Wei deɛ ɛnyɛ. Hey, hwɛ hwɛ, mebɔ bɛt koraa me ho nyɛ fɛ biem. Hey, m'anim koraa da me. Hwɛ hwɛ. Menim sɛ koraa ka. Hey, ɔyɛ adeɛ twɛn. Menim sɛ koraa nka medwane nka mentwerɛ ayi no. Ah, onyi a yɛnya ne yɛ. M'anim koraa da me. Charlie, for this Ghana, Charlie, I say informations dey, things dey go on. I say your people wey dem go fuck up, wey dem arrest dem, chuck the car inside, Charlie. See how dem dey comot from the car inside gidigidi from the boot in back. Ah, Charlie. Charlie, I see like this. You dey Ghana, you for clear your eye, you for shine your eye, oh, Charlie. Listen to your man, he dey give you brotherly advice, I swear. You people have to stop doing this thing. You meet a girl, you be like, "Oh, give me your number, give me your number, give me your number." No, that thing, you have to stop. You meet a girl, you front your face and you pass. You front your face and you pass. We don't need your number. Why you are my girls and they feel like their number that they are using is good. Or so the man cannot flex, flex. You fan boy, fan boy, your drip is on. Now John get, John get. Now open, open the number. Now or check, check. Hey, Charlie, you dey Ghana there, you no fit be sad. You no fit be sad because people go make your mood. I say these brothers, I just dey feel dem moves because how dem make creative, eh? Hey, Charlie, I just dey wonder how dem manner dey mount dem herself. Charlie, but like this, dem dey want recognition in the Guinness Book of Records. Dem post this wey, Charlie, dem tag Guinness Book of Records, say any challenger. Ha, Charlie. Guys, the social media people go kill you, dem go kill we. I say, see what some bro come post about Sark then Yvonne Nelson dem issue. See what he come post. He say, Sarkodie, after reading page 93 of Yvonne Nelson's book. Ah, Charlie. Mister Kwasia. Ɔfa abakyɛ ɔsɔ Kyasiri. Ɔfa. Wosi kwasia pɛ yi wɔkɔfɔ wei abɛ bi jam de adeɛ bɛ wɔ yɛ mɔ kwasia. Binini wajimi ya. Hey, man dem. I see some teachers dey forceful. Dem dey force one. See say dem organize fufu party o. Charlie, no be small party level so. I just dey remember the last time wey I dey primary school, wey one of una madam be organize birthday party give him son. Charlie, we go the house, we go spoil it. I say the swag alone, 10K. Man dem, I say some old lady dey in one one corner wey you go find matter for in there. The way e go do you and the way e go insult you and the way e go address you, Charlie, you go do beans, you go turn frustrated junkie. See how the woman dey do the man for the video inside. Bɛka nkyerɛ me. Bio ka wo bakɔlɔ. Kwasia ohwene sɛ gya nea papena na aboa. Ɛsɛ wate ma yɛ o. Kwasia mpani. Kɔi. Woyɛ mbɛrima fo ohwene sɛ saa aboa no. Abura baako wa bɛdi atɛm saa nso di esuba no. Meyɛ aberewa. Woyɛ aberanteɛ wɔn. Woyɛ aberanteɛ. Wano kɔ sɛ ahyɛ wo ni aboa. Nyankopɔn ntua wo ka wate. Me da bi a mɛba ha bia na moyɛ mo wɔfo saa wokasa deɛ woteɛ no saa na wobɛnya deɛ ɛbɛtoo no ɛnkyɛn me deɛ no a me baa na woyɛ me no ɛhɔ na abɛhu kwasia mpani aboa wokɔ te sɛ bia. Yo man, una future nurses this, una future nurses this. People wey we go employ for the next 4 to 5 years dey come. See how dem dey fool dem body for classroom. See how dem dey fool dem body. No wonder dem no dey employ dem for Ghana unless dem run go outside. That one, if Jah hands no dey your top there, Charlie, me I no know give you sake of the people dem turn frustrated junkies for life inside. I no know. Asɛm kwan na yɛ anam. Yɛsi, ɔno ɔnya nkɔ hospital. Ah, bɔn nyɛ kwasasɛm na ɔmo di na hospital. Gyina mɛdwa koraa mi ba. Yɛ ayɛ koraa tete mɛ ni. Ah, makɔ hospital. Ma yɛ deɛ mi yɛ nyinaa wi. Yɛsi mi nkɔ wɔ paneɛ. Nwura injection room hɔ no ma anim deɛ ɔte hɔ no. Susanna Taibobo. So ɔka ɛsɛ agɛ. Deɛ na ɔwi ɔmo class wɔ no. Charlie, things dey go on o, things dey go on. More times I dey talk you say things dey go on. You feel I dey lie. Some bro wey no tall, no get height, but see am, e go enter some bro in grave inside. I no know what e dey search for there. Charlie, I say nibis dey Ghana o, nibis dey go on, things dey go on. I dey talk you, me I dey talk you, things dey go on. I no know, I just dey wonder say, Charlie, how some bro o, pastor dey come pray give am now, Charlie, blow air wey the person dey fall. I no know whether the Holy Spirit dey the air inside. Eh, Charlie, see am, see am, see am. I no know, I no know. Forward march, one. Backward march, one. Forward march, one. Why are you running? Why are you running? Where are you running to? Check like your man black out wey you no know what you dey do. Yeah man, I say this Ghana, I say Ghana, the look alike people dem go kill we, dem go kill we. Song wey Blacko dey sing plus vim then passion. Charlie, see your man, how your man dey fuck up, dey fuck up for here, no go find work do. Charlie, I make sorry if he be your brother, I make sorry pa. Hey. Close, I can feel it. Something is vibrating inside my celebrating. My eyes are killing me. My eyes are killing me. New sound. You go lock me. You dey tell me say you go lock me. Me I whap you. Me I clear you. Me I clear you. Nah, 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 nah. Me I clear you. Me I clear you. You know me. Are you mad? Charlie, I dey beg you, ah, I dey beg you, subscribe, subscribe. What you for do right now be say press the subscription button wey you go subscribe. Charlie, you subscribe, I dey see say you be guy man. Yeah, you be guy man. That be why you subscribe. You be guy man.